Tonight koile tu tui rati ke mata ase. Now night. Ami bi apni khan mata pura bisi khushi pura aha ase, sati khan tu gari cycle loi kene khushi pura sob jai ase. Ami tu khali thing pura tu kinika jabo na ko kene ekta juta kini kene aise. Itu laga opor te aha ase. Ama khan laga Konyak pusti khan church laga pastor khan ke sabi tu. Pangchem ki ki chama hoile tu UFC khili bole chama hoa nisina. Pole lo ekta ekta lobo, sob manu ahibo. Ki jani missionary khan laga pocket te tu pistol bi thakibo pare. Etu fire packet khan tu yate chui olaise, chui olaise koile tu ekta ekta ke, "Kun chu nodi te pani ase na?" koina ekta ekta ke phone kuribo. Public chama hoi kena etu chui tu motai kena thakile tu ekta ekta ke respect nai. Moi khan department na aha age te kile chui motaise. Ina koi kena jabo. Kali khan laga chuli ke tu color nohoi kena round up mari dise niki? Adha kala, adha lal. Aro long pant bi tight. Kol kas ke solitip laga nisina. Hey! Aro boyfriends ekla nohoi kena boy father bi rakhe. Boy uncle bi rakhe. Aro Konyak tu church te sudi, church jama hua tu fashion dekha bole. Kisim kisim fashion kuribo. Heel ucha ucha lagai na tai laga ma logote. Ena kuri na jabo. Ki jani etu time te to Isor bi jean long pant tight lagai kena. Cowboy cap lagai kena. Short body jeep te buhi kena sai thakibo nisina. Isor pura tu mon lobo koa ase de. Computer laga time ahise. Sunlight te charge kura laga time ahise koise. Hosa ase. Ajikali chukura khan tu sun pura charge kuri do. Sun nakhaile tu nala te murgi muri kena thaka ke kuta pura soa nishina tai la ama ke sa thaki. Sun olop khai se koile tu, jabo, ahibo, jabo, ahibo. Tai logote tai bi log pai jai. Chukra khan laga chuli tu kuta pura kamuri, kamuri, kamuri kena biya kuri dia charu nisna. Etu charu nisna. Chukri khan tu baba laga T-shirt iman dangor dangor laga. Etu mobile hali kena etu mobile dikhibo karne etu pokor te eneka chimti laga pokor nisina. Yate wall mirror rakhile bi nadiribo. Jai thakibo. Ekta ekta la mon thik najana time te ekta ekta ke honey, honey, honey matibo. Piche te etu honey tita hoa tu. Honey tu tita bi hobo, tita kobo na, tenga kobo. Ki laga honey nisina nokobo. Helicopter laga honey nisina kobo, etu nohoi. Etu ase de. Thake. Niju laga ma baba, baba khan murile. English bi ama khan na bonai kena, English bona khan bi tai khan chol de ekdam hoa pra olop dara dari bona ase. Aadhaar card aro ki ki laga de ama khan niju la baba muri kena thakile to apni khan to kineka likhi ase? Baba nai koa to. Late likha ase to. Fast likhibi. Tai khan ni adi di muri jo ase. Etu ekta moi khan thaka ase to. Fast father. Fast mother. Eneka likhibi. English to janibo lage. Ajikali etu peng, frogs. Etu tak pura bi English jani ase. Etu unseen pani bishi thaka time te chutu khan para, "Get out, get out, get out, get out." Dangor ekta para, "Correct. Correct." Moi khan English najana para na. Moi khan ke etu ekdam kiba threaten dia ase tu. Apoi khan etu sal tu guru kini bole etu Ayushman card loi kani jaise, bujilu? Poisa kom di hobo para na. Manu tu operation kura ki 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 olop kiba kuribo koise, tai tu etu guru kini bole jaise. Aro tai khan guru kati thaka time te guru tu ek olop tel nai pare. Etu guru tu, aji la guru tu ekdam suka suka ase, tel nai. Ena koa time te side te buhi thake na, tai la sathi para etu Nagamese la dialogue nishina na. Nagamese dialogue te bi aman ke tel nai tu. Sundur maiki dikhile bi morom ase koi. Ekdam serious bemar manu dikhile bi morom ase koi. Nagamese eneka ase. Ke school puri bole ma baba kiman dukh kuri ase. Morning te pukhi loi jabo, ahibo, pukhi loi jabo, anda fry khelabo, tuition te pothabo, olop komabo. Apni khan nishina kina, moi khan ke khelai se koile tu, moi tu nekre, mor te AC thakibo, mon te DC thakibo, apoi te PTO thakibo. Eneka thakibo thaka ase. Moi tu life te school dikha nai de. Polling time te ekbar LP school bhitor te thuki se. Etu ase. Ajikali ki koi ase? Bacha khan para English para koi thaka para ekta buri para. Bacha khan ajikali English te kuta ke kineka mati siu? Dog. Aya, itia tak change kura nai. Moi khan laga bacha time te bi eneka hai change kuri thaka. Etu para English tu ama khan bi olop niju niju para bi change kuri bi. Ama khan tu ekta dikhile bi wonderful, duita dikhile bi wonderful, dosta dikhile bi wonderful, duita dikhile two the ful kobo, dosta dikhile tu ten the ful kobo, bisi dikhile tu many ful kobo. Aro kiba ekta kotha hoile tu, for example, for example, ekta hoile tu one the example. Apni khan school te application likha bi headmaster ke, to the headmaster kile likhi? Headmaster tu ekta hi ase. One the headmaster. Eneka likhile tu eneka apni khan hi nahi hoi jabo. Na sibi. Khan tu na, fast food kichi bole bhal nai de. Fast food kichi bo gole bi iman tak olai. Mathai kichi bo gole bi BPL laga bag bhitor te tai hi olai kena rakha nishina. Aro mostu manu khan tu morning te bisna para uthi bole bi bishi tan ase. Etu tortoise olta rakha uthi bole na para nishina na. Eneka ase. Aro buri khan mostu hoi kena tai khan makeup kura tu etu kunba la ghor shift kura time te dikchi bottle khan hala bosta ke swa nishina. Bhal hobo. Aro ajikali eni mostu, mostu maiki khan dikhile tu, "Aunty, apni tu broiler murgi kati niki?" Hoi tu, kineka, kineka jani kore, mostu hoile eni jani jai. Broiler aro mas bika khan tu na, mostu, mostu ase. Moi bi etu bikai rakhi se, olop mostu hobo ne koi kena, moi bi khwa ase. Etu